Joto no sarui kaham. Akhe tini Mizoram, Manipur, Assam, Nagaland, akhe Bangladesh, India bai India phathar tongnai chini Bru takhu rao no joto no sarui kaham yaphai ye tini nrao ni buskang video keha update khe tui phai tong ou, nrao nai tonglai di, akhe bo no aini channel no subscribe khe ya khong khe, uaingsouh ye khupo kta update mai sa no bai subscribe khe lai ja di, akhe nrao like khe di, like khe di, akhe share, comment khe di. Bo se nono ang kabuk ja ou, pal saing ja ou. Joto no khakchang ha. Akhe tini Tripura ni kau tui ye salai nai. Bo mas ni 7 tarik ni 7 mas 2023 sal wo chini BJP khe tongnai chini bromnang sir MLA Pramod Reang bung khe chini Kaubru no recognize khe nai ni baoh pandra wo, Tripura ni, Assam, Tripura ni government, Tripura sorkar ni thing yo chung no Kaubru kau recognize khe ri di hing ye Tripura Bidhan Sabha wo lachi pho pai ya, kri pho pai ya khe ye bung dopha tongmo ni baoh ye kau chung thanng tongnai nang ou hing ye, dopha keha tong khe kau chung recognize nang ou hing ye saingkhouh ha, saing ha Tripura ni Bidhan Sabha wo, kau tuisa ha takhu rao. Bo no tui ye chini loge loge face to face tini yo sa tongnai chini Tripura Motha chung nangkhruh ye su ye pai ri hingmo chini support ni bsing yo chung MLA songsa hingmo chini takhu Animesh Debbarma bung chini Bru ni against wo kau samo ang skang wo nono video sarao ye ri ha. Akhe abo ni khuiphi ye taoh wo chini Tripura Motha ni sir Babu Ranjan Reang, keha bung pho Bru se. Bung miya wo Khumulwng wo Tripura Motha ni stage wo ka ye tini chini BJP ni dalari bai se, BJP ni chokranto bai se, BJP ni neta rao ni bai khe skloih toimo ni baoh ye se tini yo Kaubru kau no tini Tripura government thing yo saing tong ou, bo le BJP ni dalar se. Tripura Bidhan Sabha wo kau tuisa tong, bo pho BJP ni dalar se. Bodei khe ma rao no chung kha tongmai ya, are hing ye samo kau ong ha. Akhe tini yo taoh Roman script saing tong thing yo, kmang baoh panda wo no bo Bru ni kau no saingphi tong, are hing ye samo pho ongphi ha. Akhe tini yo bini video no ang pa bung kau samo detail sasaoh nai nang ya, bini video no ang sa update khe phnuh nai, shortcut khe ye, abo video no nailai di, bung kma kau sa. Akhe tini yo chung Bru takhu rao ba jesuh bosi bosi ong tong pho, Bru jati ni ong ye, tini Bru takhu rao ni ong ye, tini yo chini Kaubru kau no sorkar ni thing yo, Tripura government thing yo recognize khe saing lama kroi ongmo ong khe chung saing ya tong kha mu. Himba chung keha dopha kroi ong khe bo Kaubru kau no pho recognize khe ri di hing ye saing ni nang ya ong kha mu. Himba nung Tripura Motha ni MLA, nung Tripura Motha ni EM rao bro thanngpai ye chupai ye tong, CPM 25 bosor sason khe phai phuh wo pho chini Kaubru tuisanai, Kaubru ni baoh ye recognize khe ri di hing tuisanai kroi. Tini BJP, IPFT jut sorkar ni saoh wo pho bo kau no tuisanai kroi. Arphuh no joto ni support bai khe nangkhruhmo bai khe chini MLA sir Bromnang tini yo takhu bung Pramod Reang bung se tini Tripura ni first Bru ni demand tini yo joto house wo Tripura Bidhan Sabha wo chung Bru dopha second largest brouh bangphi tong ye chini dopha ni kau mai nai nang ha. Chung tini lasing pho kau culture ri maha pho kroi kho khe ong tongmo. Chung no pho bo no daiphroi phroi do ye recognize khe ri ni ongthou hing ye Tripura Bidhan Sabha kau tuisamo wo se Tripura Motha rao against kau hamya sa ha. Tripura Motha ni MLA rao pho hamya sa ha. Tini yo Tripura Motha ni EM rao pho no hamya sa ha. Abo dei khe ong naima Bru kching Bru wo tma, Tiprasa bai Tiprasa wo tma bo kau ma sa mi. Tini yo chung Roman script bai kau saing phuh wo pho, chung Roman script ni support tong ou chung Bru rao. Aboro joto se support khe ou. 100% chung Bru rao pho support khe tong se takhu rao. Tini yo chung no takhu Debbarma rao pho ongthou, chung kching chung pho ongthou, chung Bru kching Bru pho ongthou, je kunu rajnitik ni political leader rao pho ongthou, bo ni against wo kau ta salai di takhu rao. Tini yo chung dopha tong khe se keha kau thanng tongnai. Kau kroi hing khe chung kau kmanai, chini culture kmanai, bono chung joto si ye tong ou takhu rao srai srai. Are mi Sir Babu Ranjan bo kau no daiphroi phroi do ye roihsa ye la ni ongthou, tini yo are khe chung phainai sal wo Tripura Motha yak karpai pho tong ou. Akhe chini Sir MLA no pho ang message khe mchu ou, tini yo chini Sir MLA bung Tripura Bidhan Sabha wo kau tuisa phuh wo Bru rao no bro ni phaiha, bro ni tmangha, bro ni ha kroi nouh kroi hing ye bung samo ha kau samo rao video wo tong ou. Abo video rao no pho chung joto nai ye nuh ou, bo kau no daiphroi phroi roihsa ye la thou, chung pho Rajmala, Rajbongso bai pal tongsa ye, torsa ye phainai bora rasi, tini khagna tuisa ye, raja ni khagna tui ye phainai bongso Bru takhu rao se, abo kautma no daiphroi phroi roihsa ye la ongthou, thangha wo tong ni hing khe, chung are khe phainai sal wo thangha kroi ong nai, are mi chini chung saingmo chini demand ek number, Bru kau recognize khe ri ni ongthou Tripura sorkar, boro keha pho gibing ye ta tongthou, akhe chini Sir Pramod Reang no hazar bar brom ri ye tuisa ou, akhe chini jara Tripura Motha khe tongnai takhu mkhu rao pho no uaingsouh di, no chini maimar solution saingmo, chini culture, chini kau saing thing yo gibing ye ta tong di, no pho samung kaham tang khe, nono pho hazar bar salute chung ri ou. Hazar bar se, nung le 100 bar ni sa ou, chung le hazar bar salute ri ou. Chini Kaubru kau no recognize khe tuibi no hazar bar chung Tripura ni jonogon ong ye, no bro ni support wo chung tong ye, no bro ni jonogon wo chung tong ye, khorang ksu bai khe ye, tini nono bo kau kabo ye kchaih ou, Tripura Motha, bo bagra no chung 100% ham yag ou, bo bagra no chung kauthai pho hamya sa ya, bo bagra tong bo se chini Bru Mizoram ni khaihma phainai, chini Bru takhu rao skam bai ruhkho ye khaihma phainai takhu rao. Tini oro Tripura wo 25 bosor tongphai ye, tongpaimo ni yakgu wo pho tini Maharaj se brao no ro wo settlement ri ni ongthou hing ye, Tripura ni kau tuisa ye bill pass khe ye tini bo kau pho bung se chini Bru takhu rao no first demand yagmui charimo. Bo se chini Maharaj ni tuidulmung ham ou. Keha knoi Tripura ni MLA rao, Tripura Motha ni MDC rao, EM rao, hamyama brouh tongmo ni bo se chokran tong ye tong Tripura Motha wo. Srai srai kau sa ha ang bo kau, nrao ni buskang wo. Are mi no bo Sir Animesh Debbarma pho nini kau roihsa ye la di, akhe Tripura Motha ni je ADC ni EM pho bo kau roihsa la di hing ye. Nrao joto no kau kchaih ou, no bo video no chayag khebu like khe di, chayag ya khe like ta khe di, share pho comment pho ta khe di. Joto chini Bru takhu rao no ang palsang ou. Phainai sal wo bodei ma EM, bodei ma MLA no chung vote keha pho ta ri di. Bo se aini koimung. Joto no khakchang ha, joto nai tong di, brao ni video no ang update khe phnuh nai. Bo, no bo video no paithai han jora nai tonglai di, akhe bo video no paithai ha, first poila ni chung paithai han jora nai di, akhe brao ni kau samo srai srai khna ri nai, ang short khe brao ni kau no pho phnuh phinai khakchang ha. Ya Tipra Motha. Himba jora tong ou, somoi tong ou, tao right time ya. Nini bibhinno school wo chole ri nai khe nini boi nang ou, bibhinno boi soi ri nang ou, translate khe ri nang ou. Tini yo chung school wo jodi se government recognize khe mi khe, chung school wo chole ri ni khe boi nangnai, aboro muha chini basic structure kroi kho. Ei somosa, himba ang Bru literature no mana khemon kau ya, accept khe khe kaham kau. Sorkar accept khe thou, chung support khe ou. Kintu ang si ou sorkar jesa pho Bru literature no accept khe ya hing ye. Kheming khe ang support khe ou, 100 bar ang support khe nai. Boro just chung no politics thumon kau se. Aro mo ye, tini yo chini Maharaj chung joto no thansa khe ye, chini thinang ni, chini bobisot ni, chini future ni, chini joto Tiprasa rao ni bo ye, chini je 70 bosor je chung bini tola wo, bini sleing ma tongmo, abo zaga ni mukti khe nai bo ye, chung no permanent solution khe ri nai bo ye je Maharaj khud nijer, tini Raj poribar ni keha bongso ong ye, chung bai baha khe haduri chá ye, tini yo chung bai baha porishrom khe ye, klomtui khui ye chung bai baha khe fight khe ma tongmo. Bini sori chá ya tho pho tini yo chung bai baha khe ye, sa pho, hoa pho, kaham khe rest mai ya khe khe ma tongmo. Chung abo no pau thanng nai de. Ami chung Tiprasa rao keha bai keha bale nai kroi. Tini Debbarma, Jomatia, Reang, chung ro major joto community chung Tiprasa, joto 19 ta 19 dopha, chung thansa khe se ma tongnai bobisot wo. Chung keha bai keha division ongmai ya. Nung keha chung khe particular keha community chánai hing ye kuno din chámai ya. Chung dol khe fight khe pho se tini yo chung no neglect khe tei ou. Jen zaga chini de demand tao jora pho accept khe ya. ADC ni budget nang no khna lai thanai pa 5,500 lai thanai bosor o chung tuimo bsa ri ya, 2%, 619 crore allot khe ou. Ei zaga o 5.5 crore, 500 ni upor salary bibhinno khati rao khorcho thanng ou. Kau khe ktor ktor sa ou, सबका साथ, सबका विकास, जनजाति